Kitabu cha Maira, muryango wa 116, mustari wa kwandza hadi wa 19. Ninamuhendza Bwana kwa kukala ananisikira, mana adzasikira kiriro changu. Kwa kukala adzanihegera sikiro, nindamuvoya siku zosi za maisha gangu. Nyugwe za kifa zanilinga-linga, shida na kuzimu zanipata. Nadzalwa ni thabu na huzuni, kisha nikimwiha Bwana, "Hewe Bwana, nakuvoya uniokole." Bwana ana neema na hachi, Mulungu wehu ana mbazi. Bwana anarinda at'u masiong'alirwa. Arihotsoweka iye waniokola. Hurira kaheri hewe roho yangu, Bwana adzakuhendera madzo. Waniokola kula kifani, akizulia matsozi gangu, na kunirinda nisikwale. Bai ninanena mbere za Bwana kahi za ts'i ya at'u mario moyo. Nakuluhira hatha ho arihoamba, "Mimi nidzateseka sana." Kahi za thabu yangu naamba, "Anadamu osi ni alongo." Nimulazhire noni Bwana kwa udzowe wosi arionihendera? Nindamulazhira sadaka ya divai kwa kuniokola na kuvoya kwa dzina ra Bwana. Nindamuthimiza mahathi gangu kwa Bwana mbere za at'ue osi. Bwana anajali zhomu kifa cha aaminifu a kwakwe. Hewe Bwana, mimi ni muhumiki wa kwako, mwana wa muhumikio wa kiche. Udzanivugula kula kahi za minyororo yangu. Nindakumbozera sadaka ya muv̱era na kuvoya kwa dzina ra Bwana. Nindathimiza mahathi ga kwangu, Bwana, mbere za at'ue osi, kahi za mihala ya nyumba ya Bwana, kahikahi ya kwako, hewe Jerusalemu. Mulikeni Bwana.